मान लो कि आपके ने आपके घरवाली के दोई की लड़े है भाई, अब दोई की बोलचाल बंद, ने घरवाली बोले ज कोनी, ने दाल अपनी गली ज नी री, तो कई ज मत को, खाली, खाली वणे हुणई ने कही दो कि थार पियर की पामणिया आई थी, वो मार नगे आई। बस अतरी सी वात कही चुप हो जाए। हगत आओगा आपके मेरे। कहो क्या थी, क्या नगे आई थी आपके? अरे हायो, चा पीवा तेड़िया होन तो कही देगा कि थारे गांव में आई थी, ने चा कोई ने पूछो। अतरी कई घमंडी होई गी। ने वणा पामणिया ने तेड़ी ने घरे ले आवेगा ने चा पिलावा, तो पामणिया आईने केगा, "आओ बेन, घणा दन पेला आई थी हो मु, पेला आई थी ने मु, तो ये आई जो घर नी बंध्या थोड़ा था, हाँ, आई नी बंध्या था, सब टापरा ज था आई। ना, अब तो सबका पक्का मकान हो गया, थार तो थारे पक्को मकान हो गयो। वाह, वाह, जियाजी क्या गया? वी बारता बैठा होगा, वाह, वाह, वाह। वाह, घणा दन हो गया, ओ बेन, अपन मल्या ने।" ने जो वातां फटकारेगा, ओ हो हो। हाँ, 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 कतरा ही साल की वातां अशी फटकारेगा के रेल बनी देगा उनकी।